السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں سارے سارے یار دوست احباب تندرست ہوسن۔ اے ماشاءاللہ ویندے پین صبح صبح کم تے اپݨے، تے اساں وی ماشاءاللہ آ ڳیاسے اپݨے صبح صبح ولاگ تے، پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے نظارے۔ تے سامݨے سورج نکلا ہے، میں آہداں سبحان اللہ، چہرے تے سورج دی دھوپ پوندی پئی ہے، تے میں آہداں بڑا پیارا ماحول تے خوبصورت جیہا نظارہ آندا پیا ہے۔ تے صبح صبح ایویں گاؤں دی دھوپ پوندی ہووے نا چہرے تے، میں آہداں سنگت چس آ ویندی، سبحان اللہ۔ تے باقی تساں وی آؤ گاؤں دے وچ نظارے لے کے دیکھو۔ اے جتنے سارے رشکے کٹھے تھئے کھڑے نا، اے رشکے سارے یعنی کہ دور دور آبادیاں توں نا، گاؤں توں نا، چھوٹے چھوٹے ٻالاں کوں، اسٹوڈنٹ کوں، جتنے وی اسٹوڈنٹ ہونے انہاں کوں چا کے تے ساݙے ماشاءاللہ آبائی شہر گاؤں دے وچ نا یعنی کہ تعلیم کیتے گھن آنے، یعنی کہ تعلیم پڑھݨ لکھݨ کیتے۔ تے باقی ماشاءاللہ فوگ تاں آئی ہوئی ہے، موبائل سنگت ہتھوں ویندا ہئی، بچ ڳیا ہے۔ فوگ آئی ہوئی ہے، سموگ وی تے فوگ وی تے، بٹ بہتر ہے پہلے کولوں۔ تلے گرین گرین ماحول ہے، خوبصورت جیہاں۔ اساں اپݨے کیبن تے پہنچے سے، موبائل ساݙا ہتھوں ڈھاندا پیا ہئی، لیکن اساں کوں پھند کیتے۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، صبح صبح دا نظارہ ہے۔ جتنے وی سنگت ساتھ یار دوست احباب ساݙے چینل تے نویں نویں ہن، اساں اپݨے کیبن تے پہنچ آیاسے۔ تساں جلدی جلدی مریسو سبسکرائب، لائک، فالو، شیئر کریسو۔ ہر آوݨ والی نوٹیفکیشن تہاکوں ساݙے ولیج لائف دے نظاریاں دی ملسی راہندی، کیونکہ سورج پوندا پیا نا سامݨے کیبن تے، تے ماحول لیول دار لڳدا پیا۔ ہک کپ صبح صبح چائے ہووے تے ول نال ایویں دا نظارہ ہووے تے ول آئے ہائے ہائے ہووے، ہیں؟ سنگت چس آوے۔ سیریل سارے بلب شلب ٻلدے کھڑن، انہاں کوں بند کرینے۔ بزرگ ہوری ریڑھی ݙاند وی گھن کے آ ڳئے۔ ماشاءاللہ، میں آہدا کیا ماحول بݨ ڳیا، لیول بݨ ڳیا۔ راہسو نال نال، سکپ نہ کریسو ساکوں اڄ دی ویڈیو۔ بابا سلام تھی ڳیا، خیر ہووے سائیں۔ کیویں سنگت، ہے پروٹوکول گاؤں دا کہ کوئی نہ؟ اے گاؤں دے وچ اے پروٹوکول ہونے۔ شہراں وچ پروٹوکول کوئی نہیں ہوندا، نال والی ڳلی اچ وی کوئی نہیں ڄاݨدا، پرلی ڳلی اچ کہیں نہیں ڄاݨنا۔ 17 ڳلیاں چھوڑ کے ونڄو، پچھو سلیم کھوکھے والا، ہائے ہائے ہائے۔ سارے کہہسن گے یار۔ اے ساݙے گاؤں دی خوبصورتی ہی ہے سب توں پیاری اور نیچرل۔ باقی راہسو نال نال، ویڈیو سکپ نہ کریسو۔ بھلا مزیدار صبح صبح ایک کپ چائے دا تے ول آئے ہائے ہائے تے ول مزیدار لیول۔ اپݨا بھرا سلیم کھوکھے والا، پاک ولیج لائف دے پیارے پیارے اے نظارے سرائیکی دے، خوبصورت جیہے ماحول تے لیول دا۔ اوکے، ویلکم بیک۔ سنگت، آ ڳیاسے واپسی، صفائی کریندے ودیاسے۔ صفائی دے وچ وچ ہی ساݙے کول آ ڳئے خوبصورت جیہا اعجاز ملنگ صاحب۔ اعجاز ملنگ صاحب آ ڳئے۔ اساں ݙیہدے پئے وینے اجڑے پجڑے کھڑے ہیں۔ چلو کوئی ڳالھ نہیں، اعجاز ملنگ وی ماشاءاللہ اپݨی حاضری تے ٹرے ودن سائیں۔ تے ایندی سݨنے ذرا آواز، تے بڑی پیاری جیہی آواز، کافی دیر بعد ساݙے کول حاضر تھئے اعجاز ملنگ صاحب۔ ملنگ صاحب ویسے حالی ذرا بیمار ہن۔ چلو، ساکوں تساں کو جا کوئی نعت سݨا لو، جا کوئی گاݨا سݨا لو۔ او آہدے سنگت اے نا، او سگریٹ والے لا ڳئے نا، سگریٹ والے لا ڳئے نا، تے اوندی وجہ توں انہاں دا چہرہ کلیئر نہیں آندا پیا۔ تھوڑا پیچھے تھیویں نا، پیچھے تھیویں۔ وفادار ہاں تے وفادار راہساں، میں بادشاہاں دی نگری دا سردار راہساں۔ نہیں سنگت، اڄ ایندا نا چہرہ کلیئر نہیں آندا پیا۔ پیار کرنا۔ ایݙو ایݙو ایݙو، ایں سائیڈ دو، ایں سائیڈ دو، نہیں۔ کیا کرو، خط ہے غریب کا، جواب تو دیا کرو۔ آہدے آج کل کے لڑکے حسن پہ ناز کرتے ہیں، آتا جاتا کچھ کرتے ہیں۔ نہیں نہیں، کوئی نعت سݨا لے، چاہے کوئی ساکوں میوزک سݨا لے۔ آہدے وفادار ہاں تے وفادار راہساں، میں باد او یار۔ دریا الہی تے ہر دم وگدا تیرا او جے ہک قطرہ بخشیں مینوں تے کم بݨ جاندا میرا۔ تے میں تے کہنا میرا، میرا، جے توں وی کہہ دے میرا، تیرا تے مالک کجھ نہ جاندا تے کم بݨ جاندا میرا۔ تے میں نیواں میرا مالک اچا، تے میں اچیاں دے سنگ لائی۔ اوئے صدقے جاواں انہاں اچیاں توں، جنہاں نیویاں نال نبھائی۔ تے اساکوں پہلے توں نعت سݨا ݙیویں تاں کیݙی چنڳی ڳالھ ہے۔ تے آدھے خس خس جنہاں قدر نہ میرا، تے میرے مالک نوں وݙے آیاں۔ اوئے میں کی گلیاں دا روڑا کھوڑا تے محل چڑھایا سائیاں۔ کیا بات ہے۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ نٹ تے چاڑھ ݙے۔ واہ سائیں واہ، اعجاز ملنگ۔ سنگت، اے ٹرین گاݙی ویندی پئی ہے ماشاءاللہ، تے پتہ نہیں اتے کوئی چیز نویں لݙی ویندی ہے اڄ۔ بٹ تھوڑی جیہی ہے، لیکن بٹ ہے پچھاں والی، پچھلیاں بوگیاں دے وچ وی ہے، اے سامݨے اتے ایندے اتوں نظردی پئی تھوڑی تھوڑی، پتہ نہیں کیا چیز ہے۔ چلو جو وی ہے، باقی نال ایویں محبتاں کریسو، جڑے رہسو۔ خوبصورت جیہا منظر آندا پئے، میں کہ تہاکوں ݙکھا چھوڑاں۔ اتے اے کوئی کلاسک سگریٹ والے آئن ساݙے، ماشاءاللہ کیبن تے سجا ڳئن۔ میں آکھیا سائیں کیا بات ہے، تہاݙا وی ساݙے چینل تے ناں آ ڳئے بابا جی، ٻیا کیا چاہیدے انہاں کوں۔ سامݨے بزرگ ہوری تلے گھا پٹھا کریندے ودن تے پرلی سائیڈ تے ویندی پئی ٹرین گاݙی، تلے گرین گرین ماحول تے پرلی سائیڈ ٹرین گاݙی تے سینٹر اچ بزرگ ہوری ودن۔ تے میں آہداں ماشاءاللہ، اے ہن ساݙے سرائیکی اپݨے نظارے، کیا بات ہے۔ لیول تھی ڳئے سائیں۔ تے باقی ایویں کمال محبتاں ݙیندے رہسو، جڑسے رہندو ساݙے نال نال۔ جتنے وی یار دوست احباب نویں نویں ہن، ساکوں جوائن ضرور کریسن۔ ریکویسٹ ہے انہاں دے اڳوں سپیشل۔ سمجھے کرو نا۔ سنگت، کافی ٹائم بعد نا ٻکریاں آ ڳئیاں، چھوٹیاں چھوٹیاں ٻکریاں ساݙے کیبن دے قریب دے پئے ہوئے نا۔ اے سامݨے چُڳدیاں ودیاں، او سائیڈ توں ٹرین گاݙی وی ویندی پئی ہے۔ تے ماشاءاللہ اساں کہ چھوٹا جیہا کلپ انہاں دا وی لے لو۔ ٻکریاں ماشاءاللہ ڈھیر ساریاں آئیاں ودیاں۔ تے باقی تساں ایویں امید کریسوں ساݙے نال جڑے رہے کرسو، پیارا جیہا کمنٹ کیتا کرسو، پیاری جیہی رائے ݙتی کرسو اپݨی خوبصورت جیہی۔ باقی ساݙا ولاگ کیسا لڳدے، سرائیکی نظارے۔ سامݨے ٻکریاں چُڳدیاں ودن، بزرگ ہوری اتھ کھڑن تے او سامݨے ٹرین گاݙی ویندی پئی۔ سامݨے او جیڑھے لا ڳئن نا سویر دے کیلنڈر۔ اے مجبوری ہے ساݙے لاوݨا، نہ لاؤ تاں ول ساݙا کیبن شامل نہیں تھیوݨا کشت دے وچ۔ اے سامݨے لیلے ہوری ودن تے، او لیلے ہوری ودن تے، ٻکریاں ہوری ودن تے، تے میں آہدا سائیں کیا بات ہے۔ تے باقی امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ اڄ دا سرائیکی پسند آسی۔ باقی ایویں نال جڑے رہے کرو، محبتاں ونڈیاں کرو، اپݨیاں پیاریاں پیاریاں رائے ݙتی کرو، پیارا جیہا کمنٹ کر کے۔ اوکے سنگت۔ ویلکم بیک سنگت، بھرا تہاݙا آ ڳیا واپسی، خوبصورت جیہے ولیج لائف دے پیارے نظاریاں نال۔ تے ماشاءاللہ پہنچیاسے کیبن توں چل کے گھر تے اس سائیڈ تے بزرگ ہوری اپݨا گھا چا کے اندر سٹیندے پین۔ اکثر تساں ݙٹھا ہوسے ٻاہروں کٹ کے آندا ہوندے گھا۔ تے تھک ڳئے آندے آندے، ساݙا واکر ہوندے، ول ساݙے لوہے تے بریس ہن، انہاں دی وجہ توں نا زور ساکوں زیادہ لڳدے۔ تے باقی کھڑے سے اپݨے دروازے تے، تے کوئی غلطی کوتاہی تھئی ہووے تے کریسوں معذرت دلوں۔ تے پیاری جیہی رائے ݙیوݨی اپݨے کمنٹ دے ذریعے، تے اپݨا ولاگ کریسو وائرل، سبسکرائب، فالو، شیئر۔ ݙیسو خوبصورت جیہے ولاگ نال اجازتاں، غلطی کوتاہی ہوسی تاں گھنسوں معذرت۔ اور اللہ حافظ۔